Biasania niha samadulu, lö ide-ide ia solofa. Sabölö ha tökhö da wologe dödö ifakege. Lö tobini, wö. Gambar-gambar. Ba feni dalane, sabölö ba urosa. Lö mane tani gomi, ba sangani kadu bale ya ibu. Mane tobini. Abai. Bayangkan. Bayangkan, udah dengar, udah dengar. So mato dombua tölu pelayanan ma'ökhö andre, ba börö me no oföna Lölöhia, tidak saya rofa. Sesap, masuk rodo ba Lölöhia. Tobali me no falukha ita, lö hadia oleh-oleh, lö roti, ha roti andrö si torai moroi si yawa, so masi manga a, abölö tobali fangorifi. Pertama, fa'afahuwu khö Yesu, fa'afahuwu ndra nifaha'ö, fa'afahuwu ndra bapak ibu guru, fa'afahuwu ira namada inada, fa'afahuwu ira ndraono zatua. Da'ö nifatulö da'ö. Börö da'ö ya'ami ira talifusö. Fanörö tödö fa'atumbu Yesu Keriso, ba tanö bukti khöda ba zi no numalö, da'ö zi oföna mangila, ya'ia da'ö niha si numana. Ya'ia da'ö ira kubalo. Ba da'ö oroma Yesu ba zi numana, ba zi no arasa tödö, ba zi no atata era-era, ba da'ö so. Tenga ya'ia makan-makan, hambö-hambö da'ö, minu-minu, ba hola-hola, ngafa'ö, andrö, pakai sore siai, lö, lö oroma Yesu ba da'ö. Na tola da'ö itimbulugö khöda na ide, ba tamöga-möga ta diri. Tetapi ba da'ö oroma Yesu ba niha fondrege zi numana. Na ö'ila wa side-ide ndra'ugö föna Lowalangi, ba angalulu khönia. Na no itolo ndra'ugö Lowalangi selama 1 tahun, aefa ndra'ugö ba wamate, ibe'e ba nurogö, ibe'e ba wala goguna, fefu ba wala hade, ba na no aboto ba dödöda, ma'ökhö andre, tuhi danö föna Yesu. Amen. Oroma khöda, gere moroi ba gatumbukha. Me so gere gatumbukha, satua-tua da'ö. Si so ilmu da'ö. Ba gatumbukha so ira la'ila heza so tuhe. So dandra, döfi. Döfi. Tobali me mofanö ira, ba igo'ogo'o manö ira döfi andre. Tola tamane, na mofanö-fanö wö zamati, ba yaŵania mowaŵaö haga. Da'ö ba nöfanö mane ndre ia. Da'ö ba agata'u gafökha ba bagi fa'aurinia börö haga. Si lö haga da'ö, ba kanö gafökha. Amen. Amen. Da'ö ia wö'i, lö awuawö. Omasi'ö auri ba, ondrasi haga. Omasi'ö bahagia keluarga, haogö bapak guru gau fa'utubai, faoma ami-ami dödöda. Da'ö ia, lö awuawö. Tobali, ba da'e oroma khöda, me larugi. Tenga ala suno-suno manö, tenga ala fake baru si bagagö, tenga fondrege gama-gama. Si ba da'ö latoi danö mangalulu ira, ba lamokai gabe kabera, lamokai gana'ara. Ana, ba latutu möi ibu. Hebe sara tasuno Zo'aya. Hadi haleluya, si dudöda, lö. Imane taroma. Mifalalini gera-era. Noa hati kamu. Sahato tödö Yehowa ba si gua tödö. Lö isunöni khöda lalöda. Hadi kita no takusi. Kuncinya terakhir, na tafalalini gera. Kera. Nilau dari gatumbukha langsung. Hadia zi so khönia, ibe'e. Anania pun, balaki pun, kumöyö pun, emuri pun. Pertama, bokai dödömö ama ina. Böi fabini tödö khö damada. Bokai ba. Da'ö ba da'ö. Da'ö gana'ari be'eda, fa'asökhi dödöda si sökhi da'ö khömö, me khö noamö ba bapa. Böi dödö manö ba wa dikali lima, me khö dia gamal fa'asökhi bale. Böi, böi. Hai, böi, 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 bokai dödö ibu da'a, ya, gitu. Ba are wa dikali lima, ya, gitu, re mihörö gö, ya, gitu, hape gö. Abai. Da'ö ba tamane-mane tebian, tobali hoho, keluarga da'ö, tobali pamukasa tu. Ibade ira lain, atulö sa no mate. Ba imane ira matua, atulö sa luwan. Ba alua khö raide, ba möi ba nga'oto raida. Hanya o kali rugupo. Ua kami, ba ginötö ndra Maria faoma Yosefo, tumbu khöra tangguri. Ba niha satulö tödö ba da'ö tumbu nono si setia mata. Ba da'ö tumbu nono saoso wange Lowalangi. Ba da'ö tumbu ia, iraono dalam kandungan, ba da'ö terbentuk wa'au. Ba da'ö, da'ö benar-benar deh, hana lagu-lagu nono ta'awe, deh, lagu-lagu bapania ke. Lai badu-badu pula bania, badu-badu dua bania. Pada pakai bania. Itu luar biasa. Dia urun anak itu, luar biasa. Dia tahu boleh gambaran ini lagi satu ia, bersahabat mana, kemudian dekat dia, bapak gei rabu da'ö, ya, bagus. Yes, ya. Tapi dia bagi betul handi kau rumah supaya ada masih mana mau tuku. Kau baca searching kau tuku apa? No mandoro raga saka tua da'a. Sampai lagi daerah si da'a. Bicara tu dari Yesus. Kata pakai dari Yesus. Pak Camat. Bahwa tidak. Nasi generasi muda muhari ani furu rogo ba bicara ba talungu. Dari. Tumbu Yesu khö Yosefo Maria. Tumbu göi zatulö tödö ba ndraono khö Onike ba khö Luise. Luise andre matua Onike. Niha bae, niha Heberai o Romalia, lö fangatau Filobala. Motödö nina ndra Onike, irafe nina matuania, ena'ö ha sara dödöra. Me no sara dödöra nina matuania, tumbu ba nga'ötönia gö, ya'ia Timoteo. Terpuji kita masa muda, diteladani di mana-mana. Ya, tidak awal saja, si nomor SMK dah. Sebab tola lateladani ani, hasil waktu-waktu lau fabeke. Fes sama kuliah. Hati fagawe negeri. Kita tu tamu fagawe negeri. Lah, kagak menegak di butuh benar, bukan dia. Ba keringat dia itu lebih fawal di rumah lagi. Jangan dia orang benar awal kurang sehat. Da, iya, Bray. Tapi ani SMK, si dunia usus dan degu. Na ma SMA, mana, hasil soke da. Na ma SMK, lu, hesi mana da. Terpuji dong, lu. Lah, melo cara mahal da, lu. Fabeke pada ila isalo. Ya, fefu da ba hugura ba siawara dong, lu. Ini kan, coba, coba da, lu. Da'ö khöda, ya, desi da'ö khöda, kau ayawa udo, ya, ila hau bola. Da'ö khöda. Da'ö khöda. Lö, keringat böda ipa bola bola, ini begitu. Nah, apa dah? Hadia balaki, kemuliaan, morakö. Hadia kemuliaan balaki, emuri. Dalu-dalu. Fa'atua-tua ala'i mane ono matua no hori otua. Iyo aya mawe. Sawa to jile itu. Aya mawa kana ande be baju rumah. Ahori o. Ai fa mawa bani ha bale aka auri ya, aka suki gira erania. Kita gana aga be kabe ta abaka kera. Bawe tu iya na arada ala be. Lah, ya ita be. No itu ita Lowalangi sebagai pendeta, guru jemaat, samati, bakal doa ya, no sahabat ita bakal Lowalangi. Hadia zalua diperbuat. Ba da'e terbukti khöda dania fahagade, no fahuku ira dua da Yesu selama so lewat gulidanö. Ya, fahuku. Ba me no mate, lö nasa sangawuli miyaŵa dua da, me no moso ia, aetu wa dödöda. Möi ira fakiri ia ira da. Ba wakiri sara andre, fa'aböna manö sa'i. Ba da'e hulö manö fahuku ita khö Yesu, tau tata'ali. Ba da'e oroma khöda, me lababago girina sa'i tohare Yesu. Manofu ia, hadia so göda khömi ma'ifu ya'ami iraonogu? Hadia so göda, lala Heberia? Afökhö dödö, ahakhö dödö Zo'aya, niha si no mamati khönia, he na kala fasakali, möi ia ifaigi, hadia so göda? Imane-mane Fetero, ira ba he'u isa walau ba abal. Lö ahulu ba zi ma'ökhö andre, ha ba zi bou me ba Kirisa. Lau, "E Tua, me au me dau ma'o'o." Iyo ba he'u laka, be lo be ba gambara dubaha. Ba i'o manö Fetero khöda. Iyo he mege Tua, iyo me daba kaso na si tou. Goko manö göi Fetero. Loh. Afuriata itu, isola ba gabaka, ba ahulu giri, irege dawa dada otu ali mula tuduru di Yesu ula si kagiri. Lalu, pada awal mata da Fetero, me ahulu giri, naniha na no ahulu ia, imane, ya, ya, khöda sai tau nogui, enade. Lirere membual. Iyo lawa tuada, ba okusi ai Petero. Ifani bos. Ba, Yohana. Itu. Ida sa. Aku tu ada ni kusai. Ya, duh, ngobrol lagi. No. Lagi ini awal ni. Ya, bakha bau. Bakha huwa da'ö, oroma khöda ba, imane Yesu, mi'ohe ösa. Ohe ba da'ö ösa. Lö tanila lame. Hulö gere gatumbu kano mege. Balati kumue muri labe, ana ara labe. Abai wai ina lodane. Bobo bobo bunga dawai ba. Merabibi dawai ba. Iya ke tu eso abai tu mange. Nda ai pada ke ba bulu ke tu. Langsung dipalua daerah Gatubuka. Terbukti. Hadia dan waya mina tadi. Mewau e esa. Labe. Lalu hadia hasil. Iwa'ö khöra, "Uza manga no." Nibe'e ba iwa'ö. Lah, ha ia nibe'e, no so göra roti. Luar biasa, luar biasa. Apa ta'ala ini dalam benda bukungan? Aman. Ia dah manofo ita. Hewisa ita. Bagi. So göi bakha ba da'ö Herode. Herode da'a göi, ba abu dödönia, börö razo si sambua döfa gulidanö ia. Tobali börö wa'abu dödönia mirongo da'ö, iwa, kafaro da'a. La bakha gini lawa, na no masöna wa Betlehem, ba no sidei. Yo, ba, wa no khömi ere. Ba no mangawuli, udah aku, udah, mai to mangalulu, khömi aku. Biasania niha samadulu, lö ide-ide ia solofa. Sambil lö hatökhö da bolo ke duduk ita keke. Le tobini, bö. Gambar-gambar. Ba fai di dalane, sambil bau rosa. Le mane kami gomi, ba sangane kami mane ia ibu. Mane sama ni.